Namai i herasam rang ai neibe zene, raitube ge pe gu heguangram benai pa katelingbe je pheu lu lau. Acheube gene rang ai nei lei. Dezaine, airamme leine ze ning hang chang gu lei, kacheube sambam gene. Zai namai aipau rasambam ze, Mathai 6 gu 33 sambam lei. Aipau rasambam aize, keraibe ting ge America me kedei penui pheu ze ngaulube mai ge, penui kedei lungchu rabe suage, rasambam kiaibe sambam ze. Number one, heguangpeu. Two, heguangram, heguangdei. Three, zene, pe gu katelingbe je pheu ra, zene. Kane, aipau gu sambam ze 33. Matthew chapter 6 gu 33 ge rang ze but ne rai lei. But, hege, ning zampui zi pe zi hangge, pe ramme ne chipaipui zu kane ntak kai lei lei. Meramme ne rangbe leine, ai napoine rangbe du, e lei lei pe thau de lei, kane, pa ne dui dai ga. Heleume ne mâ ge rangbe leu du, pe thau de lei, pe thau de lei, pa ne kane kai ga dui dai di. Kechîngme ne wangbe du, hangkatme ne wangbe leu du, ke. Pa ne, kane, pa ne dui, mâdau du pa dui ma, meramme sam le agree tei, ibe zang pai zi ze kane, ntak kai lei lei. Nzinai anui mpui ki ge te hang neube lo ge. Ndanai tesan pui te ra hang te pat time dui, nggeuki te ra hang te pat dege hedui di di ge. Te pe ra hang te lu ze. Tau hia hia lu ze pelak ke wang dai di lei. Hege, English ne rang lei, but is the big turning point. But, hebe ze heu sam ze pe zeu chi kau, mi hang chi kau, zane but te ngke kau lei. But aize joining word te lei. Aya, azang pui a leu ching de lei nege, heleu i za. Heu. Ngam dai me heu. Pa ching di leu lia. Chipau sang bam lei. Leu zu, aize, but kane kaibe ze, wi pe peime, dakau rang dibe leine rangkeu, rangkeu, rangkeu. Last verse kena, 33, 34 ke rang ai lei. Kane pe peireime dakau bam mei, anui pie ni ke lei. Matthew chapter 6 gu 19 ge rangbe ze, tinggîm gu mi heu ra lei. Hei, nang apuipeu tewme, sikina tewme, nang gu heu ra ze, kedei ge rei su lau. Kedei ge rei ze na, reheu ne, ntu ne, tew nsia di gu lei. Chipau ra sua nang gu reheu za ze, tinggîm ge, ntu ne tew nsia de lakbe, ha, mâpui, tereipui ne, nsikpui ne tew nsia lakbe, mâ kai ne, mâ kahegame ne du hega lakbe ge rei lau, de. Verse 6 gu 25 ge rang dai lei. Hei, arampuipeume gau, kateu kasak sua, pai, zane, pai ni sua, anui ringting ze pemi hung lei, rangkeu lei. Zane, 26 ge rangkeu dai ge, hekau nrui ne sua, nang a pemi hung lei, lei. Hekau nrui ne du rang lei, hekau nrui ne heki pe, peki pelu tew sua mak lei. Ne lu su du, Hera ne pa hangge supply tew ai lam mui lei. Pa nrui mpui gu nseu du ngau dau mak lei. Zane, nrui mpui ki lu du ngau mak lei. Lele, Hera ne nai nsang ne pa hangge supply tew lei, rang lei. Zane 27 ge rang dai lei. Nang lung kahereube ziegene, nchunai dakau tew ra i, dalia te ra i, ndakau ne mesua kai ra, dakau ne nihang kai ra, mâ kai ne, dai ne rangkâng lu ra. Chipau ze nang ning kahereube ziegene, nang nang ringting kai si lu bui mei. Ne le lei. Zane, 29 ge rang dai ze. Hei, nai ramme gu hera pa lu i ndanai WhatsApp gene, nai ramme gu papri ge ngau de lei. Papri ge i tat kai nei sang da gene, ngau lu mak babe, WhatsApp gene ngau lu ze Nagaland gu group ge kai bei ge. Nai ramme, kotâtewbe ge, pelu i sang run lei, nai ramme mâ tewchi de lei, i ne forward tewbe ge penui rang rang dai ge. Last ge, tâtewbe a, hezieme ram lei lu ze Singzou ram ku lau, Singzou ku lau, aize tew keli a ku lei, lei, kenu nung pui ki ge rang lei. Hezieme nam zi kotâtewbe kungsaime zi ne tew bam lau, ze, azangme rang lei. Leu du, i ne kaibe ge za, nai ramme gu hera pa du rang lei. Kane, hera pa ibe ze, Solomon gu ningching, Solomon gu heura su du, pemi hung rei lei lei. Solomon gu temple tewbe mai ze dai kumme tew tew mei chi mak lei, nege Solomon gu heraki tew nsia dai lu ze Zerubbabel ne tewchu daibe mai ge. Heraki tew lu de lei ke, namai dedication tew ke lei, dedication tew ai dege. Penui tew ai dege hename ramme penui sui ze, heraki tew lu de lei ze, penui sui ze nrung la. Kane kechingme dui ze hap lei lei. Kahapbe kuâ nai, misuibe kuâ ze nra ’nsam rap, kaige hapbe kuâ mei ka, suiyibe kuâ mei chi ta di lei. Kau ziene lau, Solomon gu heraki ngau lume dui ze, aya Solomon gu heraki gumbe chang mak lei ze hap lei. Kane hename dui a heraki ngau lu ze penui sui lei. Solomon gu heraki tewbe daigum tak tew lau dege. Solomon gu heraki tew ka’nsiam bau daigum tak tew tew ’nsia la. Tew ’nsia keu, tew ’nsia keu, tew ’nsia niang di lei. ’Ngkau ziene lau de tau na. Penui gu heraki tewbe tu kuâbe lim ge du kechâk dui ne luai lei. Chipau kechâk gold lu ra silver zu lu, luaibe dui lu rabe ziegene heraki tew ’nsia keube ke tew ’nsia niang di lei penui gold silver lu rabe ziegene. Kane, chipau ze i ning aibe luage, namai anui gu heraki pulpit, mak kane heraki didibe, ibe heraki ge tat kai ni lau. Gold la kai mak lei, kane burnish ne, dekau ne finishing tew lube pelui kesang ne ngau lei. Kane, Solomon gu temple la ne burnish mak lei, mak kane dekau gu finishing mak lei, kane gold ne luai lei. Kane nu aige Bible ge rau dai de gane, aya, Solomon gu ningching, Solomon gu heura, Solomon gu temple sua, lily pa i ’ntew rei lei. Kane chipau lily pa ze sau ne tew ai lau, ne. Namai Hong Kong market ge gu zene hera pa ge, zobe ki ge gu pi ni la, hera pa ibe ramme lam lei. Lesu, chipau hera pa ze change mi tew mak lau. Penui le hera pa tew lei, plastic ne tew lei, le ke change ra tew chi mak lei. Kane namai aige na ram ge hera pa bam me ni. Pebang pau ra lei peru ne hera ne tew ai, zene pepa pa ra lei hera ne tew ai, pepa pa chang lu ge pechî ’nchi dai. Zene makum pa ra hang, makum pebang pe dai ra hangge, pechî kedei ge ngai ge fuak pa dai. Scientist me ram lei chi ya tew hu ne lei. Zene, ai sau ne tew lau, neu ne. Heze, naka anui gu hera sam ge gu ku de lei. Chipau, but, hebe sam ki sau lu ze. Naka ne number one. Anui right to be ge hera zu pheu ra lei. Seek ye first the king. Kena zu, kingdom, zu, heguang, hege. Heguang zu, anui Matthew gu Bible kiabe sai sui ge Matthew zene raube ze. Bible Matthew, Mark, Luke, John, azangme hangmedai Jisu Khrista lam ge rau lei kane, penui ze history mak lei, kane penui raube ze, pe gu focus, focus am lei. Chizene, nangnui mâ ga tew ze meramme anui zu kia wangbe lu ge. Matthew, Mark, Luke, John, Jisu rasam rau lei ne ge ’nsam mak ge rang zene. Penui ze history mak lei ram lei. Kau ziene la, Matthew ne rau lei, Matthew ne raube ze, hei, anui Jisu Khrista zane Judame wangpeu lei, King of Judah. Mak kaine, pa ze Judame gu heradipeu namkang ge, heguang za heradi lei. Judame gu heradipeu lei, ze Judame, Matthew ne rau lei. Chine, namai gu Bible gu sambam ze lei ze. Chige first king lei. King, hedege. Namai Revelation 1 gu 8, 21 gu 6, 22 gu 6 ke pie zene. Anui Rapeu Tingwang aize, Alpha zai Omega, aize lei. Zene, Jisu Khrista, anui wangpeu Jisu Khrista heling ge chaibe mai ge. Anui namai zieko Bible ge, Isua ne Jisu tu lamui lei. Kane, ai hangsa sam gu calendar pie ne rau lei. Heling gu pei lei Jisu zu, heling giai pei lei ge Inri, INRI, ra Inri raube ze, plingsingbe Hebrew kane raube ze. Isus Nazarene Rex Israel, hei ku lei. Pa ne Israelme wangpeu lei, rau hei ku lei. Keling ge kai leu se du, pa Judame wangpeu lei, Israelme wangpeu lei, ze rau lu ze chai ku lei. Kane, namai anui kedeiperei gu secular gu piebe luage, Jisu Khrista ze Hera lei, pa ze heguang lei, ze ’nnum mak ge, lungme dui ne namai kedeiperei ge. Anui du, keu ne ze, anui Christianme du target tewme dui. Mak kane Muslimme du target tewme dui ne. Danai last month ge, Assam ge, Monday ze, haimena hangge, rest day ra lei, rang lei. Ku ze ning ai dege. Sunday di tu na Christianme gu na bam mai da. Saturday dai ga, Jewsme gu Sabbath day dai da. Daga, Jewsme gu day ge du kai la. Christianme gu day ge du kai la. Be ziene, Monday ze rest. pei ra lei, ne ka ka, ntak ka ke ke lei. Lus du request tew ze bam ze, penui accept tew mi tew mak lei, chi mak lei ne lus du Christianme dui ne request tew de lei. Zene ne azangme dui ne namai government tew wangbe ge degum tew wang lau. Namai anui, naka naka, anui dege pat bambe ze study tew ni ke lei. I kecheîne ai ti bi ze ku, nangnui du chi bam ta la, lu du i remind tew nebe bambe ziegene. Naikum, Easter Sunday nai ze, anui Christianme hangge, dak raibe ting, ane Christmas suane Easter Sunday ne important lei. Pelama, kedeiperei gu history, religion gu history ge pie wang zene, ringchu daibe gu history ga lei. Kane Jisu Khrista ringchu dai lei, ringchu dai ze pengeu di ku lei, be ziegene Easter Sunday du important tew bam la ne ge. Dan nai, naikum, Manipur ge, chipau mai ze haimena mâ tatew kam ra, order pe dai lei. Leu zu Christianme zui ne, anui a tew la, anui a Christianme, aia anui gu de, sau dai lei. Zene, naikum, last month, Nagaland ge lei ze, BJPme dui ne, BJP partyme dui ne, anui Christianme raki leine tew nchi u lei ki kedai si lei. Leu zu Christian workerme dui ne, nangnui tew nchi mak le, anui raki anui le tew nchi lu bui lei, ze kam dai ni lei. Leu du chige news ge ra, rabe za, BJP party ne he lei. Pai nzin ne kakebim bau he. He lei. Zene, nkangbe nkeu zene, anui hangge, anui kina, anui sikina chaibe mai ze, anui hangge bad day. Zene, sam ne, Kukime chai kangkiebe du black day, de lei. Leu zu, anui Christianme hangge Jisu Khrista, anui hangge Jisu Khrista chaibe mai ze, anui hangge i lang de le Good Friday du ze, Indiame dui ne Indian Digital Day de kedai lei. Zene namai, anui Christianme hangge, sang gene i lei ze tew sak leu zai ne du, Assam le leu sia zai ne du. Christmas na ya, chia ya mi i lei sia lei ya, pau mai a wang rabe de lei, wang rabe mai ze, Christmas mai du ze, Good Government Day kai ke lei. Kane pie de si hang reke, kacheîne pie ze ka reke. Namai, naka government tei de rabe peu ze UCC implement tew de lei. Implement tew zene de kau kakelibe wang mei si mak lei. Nkeune ze anui Christian tingna sige tew dau lak ramme ze pe ku de lei. Leu zu implement tew ta lak lei, a gu i ne doubt kai ze. Ei, Hera lamui, mâ du ma, mi lung chei ma. Kane, pie di si ne. Anui gu pe peipeu ze, i a Nebuchadnezzar du ning dau mui da. Kau si, kebui ba ze, i de ze lei. Kebui zung dui piabe nangnui ngau mei ngau ma. Kebui zung ne pia chu mui da, hi. Aize reheu de lei a, foreign supply tew chu mui da. Nangnui le ning ai ni. Makaine, Google le, news ke le nangnui pie ne. Ketumpui ze apui de lei u. Ketumpui a apui a tew ngau ra da. Kane, azang dui ze ketumpui ze apui lei. Pa ne anui hangge, mâ ibe pungwang kau lei. Pa ka'nchi kau lei. I du ngau da, Andhra ge bam ting e. Ketumpui zu keru zun, pe poni te zun, pe tewang ge kai zun nai lung. Nsumpau le keng, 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 keng e, kelak ki ge kiong kau. Aize nuipui de lei, pechu hengeu de wa lei se. Kane ka pecheu pe mui da, pe ba, pe zung ze reheu de lei a. Duipiabe, ya duipiabe ngau da, nui le ngau mi chu ma. Kane Bible ge pie ne ge lei, Daniel medai gu himreu kechum ge, himreu kechum ge ngau ze. Heguang Nebuchadnezzar i ningching de lei, pa Hera du ngeu mak lei. I ze ningching lei, aya, a tâtew ze pelui i hei. Pa ze, pe nâu du hung hung chu ne, pe nâu hangge hanging garden de lei. Pe nâu zu hung tew ne, pe nâu hangge kerie ka'nchibe kerie tew lei. A sui, nai ram ge hanging garden tew kua ga la leu a. Kane heguang pa ningching na, pe ningching ibe ziegene hanging garden tew lu ku lei. Aya i ningching de lei, aya a tâtew ramme heu ze, heki pei ge tat peru bambe gene. Pe lung sui ze Hera ne tew keli e pei ze. Mâ neu ramme nggi tew zu lei. Mâ neu ramme nggi tew zu debe nungnui le pei ne. Daniel 4 gu 33 ge. Mâ neu nggi tewbe runne mak ge, hênamkang ge bam mai ze, hênamkang ge tat kai ze. Pe pei ge kezik dui keu dege, pe pî nchin pat ti. Pegeu ze kelie, keleng di, anui gu Bible ge ra ze keleng di, kan ze pe di, pegeu pe di lei. Ega ya, anui gu heguangpeu a, namkang ge bu kereu gum a te dau lak za. Anui gu heguangpeu a, anui gu heguangpeu a ne, pe pi nchim ramme pe ti da. Pe kan pe mui da, a te dau lak lei lu tu a ta lei. I ne rangbe kie za. Hera zu pheu mak lei, chau ze heguang mei chi mak lei, pa gu ningching ne ai de lei ze tew ze bam ze. Te guak ti de lei. Aga zu heguang tew rabe ze lu lak lei. Chigum ze namai anui ringting ge lei ze, anui le Hera zu pheu mak ze, anui sui de zie de mei. Bible ge i ne ka Bible ’mpe kam lak lei kane. Abel, Hera, raitube ge Hera hangge pa Hera tewbe mai ge, pa gu best Hera du peibi zene Hera dai pe su accept tew lei. Kane Hera ne pe su accept tewbi ga Kainbe ze mi meu lei. Noabe lei hedui nai lu pa thuakbe mai ge, raitube ge Hera tew lei. Abraham lei pa Bethel ge wangchang lube lu ge, Hera tew rai lei. Hera ze pe dage kai lei. Kane anui namai anui gu ringting ge, Hera zu kai rai lu mak ze, kedabe ge kai rai zena anui lei tu guak lu lei. Chine, raitube ge, Hera ze anui dage pei bam kum la. Pa kenabe, Hera heguangram, heguangram lei, anui gu Bible ge rangme ze, heguangram, Hebrew ge. Namai Hindu philosophyme ram ne rangbe ze. ’Ntingpui ne, ’nggunpui zene, ’mpengpui hang mi pepe nangnui lei ngau ta lak lei. I le, peringge bambe ting ge, ’nggunpui ramme ’mkulu langtew bambe ramme ngau leine ge, i a tew hing mei. Dei du dei teri lei. Mâ ge, pie dege achu a tew lei mang leine ge, terui gam mâ ge, ngai ge hing tew tew. Le du, ’mpengpui hang mi pat kai de ga, i le ’nra lei, ngau i sang. Hindu gu philosophy le chigum lei, namai nang i ne, nang sui i ze, Hera hangge nang lunggut ze, ’nchi ze lungsang tewbi zai na, nang chu nai chai keube mai zene, heguang kiria ge wang lei. Zene heguang kiria ge wang ze nang na nang zai i ze nang tâtew i ze, lung bei zai na, nang ze Hera taige bam gu lei. Kane, nang namai pau kedeipeirei ge lungbe ting ge nang zai sia ze nang tâtew sia ze na, namai nang zina lung bamme ze, ’nchu nai ge, ketumpuime, kebuipuime mi u lei. Aize Hindume gu philosophy de lei. Kane anui gu chigau heguangram ma aize mak lei. Anui gu heguangram ma, anui gu heguangram ma, keringbe heguangram lei. Pi ne lau. Elijabe, kemipui ki ge wangbe luage, kemipui na chaibe luage de kum tak tew lau. Pa Hera zu ’nnum lube ziegene, Hera zi kum gaibibe ziegene, kemipui na du kechaibe ne kuang ring ai bi lei. Pa kenabe, Elisabe du chai ze perau ge kaibeibe ge, Assyrianme ne herei tew wang ze, ziemmena chai ’ngkie di dege, Elisabe rau ge tuâ ge, Elisabe ra, pera deîtau tâme dui ze, ringchu dai dibe lei. Pera ge du ringbe gu power bam ku lei. Zai, kenime tâtewbe ge, kenime tâtewbe, Bible lam ze, keraibe heguang kereu sena gu, ’ngkai kat kat ze Elisabe, kemipui na du tew ’nring aibe ngau de lei. Zai ne pa kenabe heguang, Second King 13 gu 21 ge, Elisabe ra deîtau ge ringchu dai dibe ning ngau de lei. Pa kechumbe ne, kenime tâtewbe ’ngkai gu, sekui kereu ge pie zene, Eutychus. Mai ’ngka gume, i gume, rasam sa ’ntie ningbe mi si mak ka. Heki sat sat chum peireige, ’ntau lu rasam king king ge napoine, ram napoine. ’Ntau tau ge ngui e, heki sat sat chum ne ngaikeu lia. Ngaikeu ge chai di. Kane, Paulbe ne si zang poine zu kuai pe lu ze, tew ’nring a dei be lei. I ne rangbe za, anui rapeu ze keringme rapeu lei. Zene, spor ne ma lei, Jisu Khrista pechu, ngau wai langme ne tew chat chat bam leu su du. Langchum mai ge ringchu dai lu. Kedeipeirei ge 40 days bam ze, anui zu ngau tâtew lei. Zai, namai anui Christianme hangkat tew ze bambe lei ze, nang i lei ze namai i chai bam leu su du, Jisu ne ringchube gum anui lei ringchu lu, Jisu dage heguang tew ze bambe lei. John, kereu medai kereu mengeu ge anui ngau de lei. I, tinggîm hang ze, nangnui hang keda haki teleu gai gu lei, nangnui bam hang keda kai lu wang dai gu lei. Namai anui Jisu Khrista wang dai ra ku lei. Kau ziegene Jisu Khrista dage anui heguang tew ’nsap ra hangge ku ku lei. Namai anui ne ku ze bamme ze, Jisu gu heguang ram zu ku be kau lei. Chipau ziegene, heguang ramme nang i bam rabe ziegene, nang heguang ram tat rabe ziegene, heguang ram ze pheu rai lau ku lei. Zane pakechumbe ge, pe gu katelingbe zu pheu lau. Kau ziegene pa telingbe zu pheu ra lau. Nang heguang ram tat ra di zai na, heguang gum ze nang lei lung ra chang lei. Jisu gum ze nang lei lung ra chang lei. Keraibe Peter, akat gu, kereu mengeu, kereu seruk ke pe pie zene, anui rapeu ka'nchibe kau lei. Chiziegene nang lei ’nchi lau. Nang chu ka'nchibe hangge ku gai da zai rang lei. Kane namai anui Christian gu life ke pie zene, Christian, Christian hebe spelling anui chi lu gui lei. Christ gene ten kai kau lei. Kane Christian kube kie ze, nang i du Christian de leine ge, kekieme Christian gu meaning chi mak bu nang de lei. Pelingsingbe Christian first ku ba, Antioch gene ku ku lei. Chipau Christian gu meaning za, Christianme du ngau ai lame dui ne, samne rakame dui ne, Hindume dui ne, anai ze la pa anui, e, ni Khrista sia kahang bui da ni, acheu ku lei. Aize, kannabe sam ku lei. Lesu, anui ze kannabe sam ramme ku ai lesu, anui ibe hang lu de ze Christian, Khrista lui ka'nzuame ku lei. Hebane, Antioch ge bamme dui ze Khrista siak lei, Khrista zu ’nnum bei da gang, Khrista ne sabe gum sa, Khrista ne tewbe gum tew, Khrista ne sakbe gum sak beibe ziegene Christian. Kane namai, anui Christian ze, nang lei ze Christian kesang mei, kesang bam mei, anui ni pie ni lau. ’Ngki ’mpeu leu ge tewbe ge he. Jisu â samsiabe sa ma lei. Jisu mui ge nungnui lei. E, nang kinang ta ku kau het tei. Anui sa mei sa ma. Seumi seu ma lau. Kane anui â mi ra ta gene. E, hezu. Paseu kela. Kane Jisu â chigum ne sa ma lei, le teu lei. Pe hera di ne tew lau nung, mi sam sesiabe nung a, nui ziemme lei pat ching lei. Kane Jisu â chipau sam kie sa ma lei lei. Kenu ’nzinai ni ’mpuiki ge tu rai nung a. Ai anui gu evangelist pe hetui teibe ziegene tu gu lei. Pe gu hetui mâ ti bambe rehetui ze. Jubilee zi gene pei ku lei lei. Mina siam lu lak ka lei ziegene. Yo, nang gu â rasam zu kakedat ze. Jisu â pi kelam kepei lu ne kelam le lau da na, lak ka hang tui tei ri ready dei lu de gum dak teu le lau nui. Pa da sang na nui keliang ku lei. Kane Jisu â, perei gen time tu ai samsiabe sabe le du, mâ du bu ka ma lei. Chize, Christian. Nai, pakenabe ne, Jisu talap tewbe ngau mi ngau mak mei. Nai ting a, kedei perei advance sibe ziegene, Bible du kia nang ta lei. Jisu gu film pie ne, Jisu gu film ge, talap tewbe du ngau mak. Mak kane, ’ngkeu ’ntimbe lei ngau mak. Bihar ge, kum medai di wela. Bihar ge, class 8 gu textbook ge, Jisu ’ngkeu ’ntimbe mie kai bibe ziegene, complain tew ze lu tuâ dai lei. Pelama Bible ga zu. Pa ne penui ne, anui zu tew ’nsia hang tew pu zu. Slipper ge lei Jisu mie kai lu kai da. Zene, Jisu lei ze, Hindu rapeu gum lei raw bibe ziegene chi lei complain tew lei. Kane, pelingsingbe Bible ge anui gu rabe gane, Jisu talap tewbe du ngau mak, kani tewbe du ngau mak, zene ’ngkeu ’ntimbe du ngau mak lei. Pakenabe, asui, Jisu ’ngkeu ’ntim ma nang ’ngkeu ’ntim tu na, nang Christian mei. Pelingsingbe gu word ze Christian ma Khrista sai, Khrista siakbe nu i rang ne likeness. Hera siak ge Jisu siak ge ne. Zene Jisu, chize, ’ngki ’mpeu leu ne i rang ku da. Jisu hezau sakbe lei ngau ma he. Edu, namai nu Christian ramme pie zene. Hapa mei kesang mei lei zi ta da, hedau lei dau la leu mei, ne sabe ge. Mary ne hezau zu, Joseph ne wang zau sak lei. Hezi i ba lu nei, chine anai pui, ana lei ze Mary gume lung lau, da ne ge sui. Zene ana lei pei Joseph gum lung lau, ge. Mary ne hezau zu, Joseph ne wang zau sak lei. Hezi i ba kai. Samne namai ni Christian le meaning i be kau lei, Khrista du ’nzua kau lei. Kane ’nzua mei ’nzua ma. Sa kansiam ne ’ndaiki ge sa bam le stu, anui dege kum lei. Zene, Jisu heleu dege zeibe lei ngau mi ngau mak mei. Christian, Christian gu samkie ze, neka, anui ka kathai kau lei. Pakechumbe sam bam mi kenu rang aibe ze he. Railangbe ge, Hera zu pheu ra, pakenabe ge Hera heguangram zu pheu ra, pakechumbe ge pe gu katelingbe zu pheu ra. Chipau ze rai lu lau. Acheu lei. Hera sam bam gu lui ze. Kenu ge pe pei gu ze i rangkeu kam lei, nangnui runne Bible lei study tew mi tew lu lau. Chipau rangkeu, rangkeu lu ze, pat Hera zu, Hera heguangram zu, zane pe gu katelingbe zu pheu lu lau, cheu lei. I kenabe wang diu nai. Hera zu pheu ai, raitume dui de kau ngau di mei, lokat anui pi di ke. Peting TV mi zi maka lu zu. Hera zu pheu rai dime dui de kau ngau lau. Anui student ramme chi lei. Word meaning chuk chukbe pi zene, Hebrew kua ne pe lei, Greek kua ne pe lei. Hekua chukbe ze. Hekua chingbe all, kegube Hebrew kua ne, Greek kua ne pe lei. Ba, Greek kua teimei tei ma, Hebrew kua teimei tei ma, anui gu school ge. Kane English ne tei di, hekua Hebrew, Greek ne ching, lestu kota tewbe English ne tei. The reason is, Jisu ze Jews me hangge lungkeu de lei, Hebrew me zeu ge, Greek me zeu ge lungkeu de lei kane. Penui Jisu Khrista du lu lu mak kane, English me dui ne English kuan, English me dui ne Jisu du lu dibe ziegene, English ne common di gene. Hera du chi rai dibe ziegene, Jisu du lu dibe ziegene. Pa ne rai di lei. Pakenabe, namai US gu dollar ge pi ne lau. We trust in God. Anui Hera ge ngeu gai lei. Asui neka dollar, US gu dollar ne hung lang zu. Azangme gu kangkat kai ga anui gu reaction medai. Asui meram gu kangkat kai ga anui gu reaction medai di ga. Ui, lei. Azam gu hai ka kane anui gu dai kie la. Asui namai kedeiperei super power teibe sau ne tei lau. Kahame dui ne tei lei. English me dui ne tei lei. Kau zie ne, rangkâng teime leine Hera zi tei tau di zau rangkâng ne we trust in God. Rau di zau. Nangnui lei pi ne US gu dollar ge. We trust in God. Rangkâng a rangkâng de lei. Kane rangkâng le zu Hera zi kai teri lu lung zu. A dage sui penui gu rangkâng ne be lu hu lang. Kenu ge anui gu Reverend naba, anui gu kegube evangelist du i neu de lei ne ge. Leu du i ne seudaube za, namai AC Zemerki tungbe du rang lei. Ndaikau ziegene azangme advance di lau, aume dui de gum tak tewbe ge. Meramme sa rai di lau, nui Nagame zeu ge rangbe ge. Penui ze, foreign gene missionary rai tu wangbe ge penui ne nggum mai lei, ze lei. Ge foreign ne missionary rai tu wangbe luage pa ne nggum lei. Kane missionary du Nagame headhunter be ziegene hing de lei. Te kum tak du ra lau, hingbe ziegene. Pa gu ra hang neu dege. Chipau aumpeu zene pe lu. Pechu pam tit ka lu. Nang die ne. E, ndie be la. Pa ne rang aibe ze. Nang chu mâ du tew sia lak, kane i nang chu pam tit mak me lei, i nang chu nggum me lei. Zene, aume dui penui missionary, evangelist, wang rai tube peu du penui nang nggum beibe ziegene, namai anui zeu ge lei ze. Penui ne rai bam lei. Namai anui namai a bam kangge bam de lei. Azangme ne anui hangge sam kai diabe ze. Hei, zieme gau. Kedeiperei gu tesi de nangnui, anui aume du helik gu lei ba, guachang lak ke lei. Kane, guachang lu buibe kat la be lei. Chiza, Hera dagene gua lau. Hera de kau tew lakbe la lau. I na zene peting bam zene testimony le tew ra be lei. Hera de kau tew lakbe la lau. Hera pe dage de kau tew lakbe la. Pine, Jesus Christ zu Peter ne penai ha pei ra hangge, pe gu tax pei ra hangge neu be luage. Ngkeu ki ngkeu zu, ngkeu lu heka tu zu, tu pe rai tube pui, pe mui nang kokpat kai ne, kokpat kai zene chige coins bam mu lei. Chipau coin ze, anai gu raha hang pei tu nu. Jisu dege de kau tew lakbe la lau. First miracle Jisu ne tewbe ge, Kana ge kahegiabe mai. Hedui ze, machi zau hangge teleu ai bi lei ni. Hera dege de kau tew lakbe la lau. Nangnui hangge chi mak. Nege i ne chat kaibe ge, anui namai Christianme lungbe nai, Herakame lungbe ya cham lei. Ele si na ka gu tew ane anui Christianme dui ze, helabi dige Herakame peu sua lei sia di. Na ka Assamme dui ne penui rang ze, Hei, rakeng na kechîngme ramme, hezau sak ta lau, sak ta lau. Samsiabe sa su lau, mi zai sia su lau. Kane nangnui ne, nui ne tew sia tu, nangnui ne nui zai sia tu. Pastor deaconme ne raki ge zau sak su lau kam. Herakame dui ne hezau lang. Ne, rakeng na Christianme dui ne pat zau sak lei. Lu zu, namai lungbe gu context ge piebe lu. Christianme dui a chena nrak bi lei. Ne Christianme dui a chena advance bi lei. Namai sam gene, NC Hill ge bambe dui zu pie zene, dekau tew i za, dege. I ne ning ai pe za. Penui Hera du chî mak ge. Hera du chî mak ge. Kedeipeirei gu kut ge de kai ngkie dibe zene, tewbe sakbe ge gu kai ngkie dibe ziegene, penui anui chize, pie ge kecheîne chambe bam mei, hebe ze, a dage ningbe bam mei. Chine, Hera ge anui rai di tona, geta leine ge, ngam gu lei, chane. Chuna na ka anui ringting ge wang aibe lu ge. Sam ne rahangme zai, heleume zai, mi gu life partner ziegene, mi lung hereu ze bam mei. A chipau hereu rai di tona, rahangme ziegene, heleume ziegene, hereu rai bi ziegene, heu ze, tat mak rabe mpui ge tat, hezie kesiabe pung pat. Prince Town ge anui gu church secretary ne rang lei. Anui Zeme ramme, single ramme, holy marriage tew dau lakbe bam mau. Chingkau ne si. Zene, kenu gu Bible bam ge pie keu ze, nang pa nang ni hang ziegene pheu rai lu ze Hera zu pheu na ze bam mei. Mak kane, tew ra sak rabe ziegene pheu rai lu ze Hera zu pheu na ze bam mei. Zene, anui name du leisiki kai rabe ziegene rai lu ze Hera du ge pheu na ze bam mei. Kane Haggai 1 gu 6 ne rang lei. Nang mâ bang linggit kai de leine ge, kechâmne runne ge. Nang tew ra hangge tew nggeu git, nang tew de leine ge, tew bam lu stu nggeu ma. Nang hedui sak de lei kane nang herei ze kim ma. Nang ’mpaî ni pheu de leine ge, nang pa ni kai la de leine helum ma. Zai, nang hazira tew ze, nang lai kai ze tâtew bam lei kane. Chize du chang ma. Chine, Sam number 127 gu 1, 2 ge rangbe ze. Kere di, namdi ai de leibe kere, kaime ne kai bam lu stu, Hera ga ba ’nta lei. Nang lai kai ze nang pak ze, tiksu chu ze si, chu ze ri ze bam lu stu, Hera ga ba ’nta lei. Namai education, anui haimena. I ne kangambe ge anai puipeu, nang tew ai rabe kelei ge, nang sak ai rabe kelei ge, anai name zu nang pei de lei. Let's do, anui gu context ze, anai name ze kibe ge tat kai mak lei. Tat tat ge ’mpui kemame tat lei. Anui ramme lei lamui lei. BA, MA graduate tew lu. Pe puinaipeu dage pe nâu kuwang ai lu. Puinaipeu dage bam mâ tew su. Chide ku la, pe dage Hera ga di thalak lei. Chine anui namai duilungbe ge, raitube ge, Hera zu kai ra lu lei. Anui name du lei ze, pa, raitube ge Hera zu kai ra lu lei. I Bible pie ’ntie lak lei. Let's do. Raitube, raitube na, ’nzinai ge anui gu rakiangname dui, workers me dui ne, heki ze bam ze. Raitube na, raitube ’mpeumi na, Hera hangge kat kai ra, kacheube ge. Anui Christianme runne ge, Babylonme, mak kane Egyptme dui lei, penui na raitube ze Hera hangge kat kat lei. Chigum siak ge, anui Christianme lei ze, raitube ze Hera tâtew ra hangge, tingku ki hangge, kapa la leu lei. Kane nama anui gu ringting ge, chipau sua kedam ze, kedeipeirei gu gut ze, rai di, rai di, chine, anui dage, mâ du wangchang lak zing bam de lei. Chine, kenu bat ’ngkeu mak sua ge pe peirei ge rang kedibe ze. Mathai 6 gu 25 ge rangbe ze. Ketew kesak sua nang ringting ze pe mi hung lei. Eight reason. Dekau ziene nang lung hereu su lau, rang ai lau di tau na. Nang gu ketew kesak sua, miringting ze hung lei. Zene, anui pum, anui phaini sua, nang pum ze pemi hung lei, le. Ngkai mengeu ge rang dai lei. Merua sua, nang pum ze, nang ze pemi hung lei. Zene, hekau nrui ne sua, nang a pemi hung lei. Zene, nang lung kahereube ziegene nang ringting nang change tew lu bui mei. Nang pum ze nang tew keli lu bui mei. Or nang ringting kaisi lu bui mei le. Michael Jackson lam ge anui kenu ge tu le. Michael Jackson, tingkum hai kat ze ringeu ring u lei, be pa kaningbe ziegene. Pe gu personal, tening ge doctor mak, printang ge doctor mak, pe peki ge doctor, hangkereu kena kai lu ze tingkum hai kat ze ringeu ring ra. Hangleume chi kam u lei Michael Jackson heleu de chi pe he. Breakdown te chi pe. Kane, tingkum ringeu rune ring ai lu chai. Reheu overdose chi ge. Kane doctorme hangkereu kena kaibe ze, pa tew makbe suage, chi doctorme ne test tew lu, chai laka tew ku lei. Kane, tew ngkie tew ne chai dai le, tingkum ringeu rune. Hai ke ze ringeu lung ra ningbe peu ze, ringeu rune ring ai ta lei. Anui ringting ze, nang dage bam sua mak lei. Hera ba ge bam di zu. Hai ke ringeu ring u lei ze, chi ze, ring lu mak ta lei. Chine, ana anui ringting a ze, mâ bang sua ne du pemi hung. Zene nama anui ne ning hereu ze bam zene zu, nta ku lei. Mathai 10 gu 30 ke rang lei. Anui peu Tingwang a, nang tam kie periak kesei lu de lei, lei. Namai ye tam kedui tam kesei ra ning ai dege, in pui ki ke ning ne tam kesei a, ala kesei ta chi sa ne la ngai keu de di kesei bam sa ne ngai keu de. Nangnui tam kie riak chi lu ku bam mi ga la. Heleu rama se ne kesei bi mi, tam kie riak kesei hangge, nui tam tie da gam pui mi rama. Heleu ne kesei bam ka kena kesa ngai ta de di. Kena hera ne rang ba za, nang tam kie lei pa kesei lu de lei. Zene, anui ringting ai ze, nrui ne ngki ne pui, mâ kie sua ne du pemi hung lei. Zene ma anui ringme ting ze, Jisu Khrista ne rangbe ze. Hebrai 13 gu 8 ge rangbe ze. Jisu Khrista, anui wangpeu Jisu Khrista ne, nzinai du, namai du, petun mak ze, pa keli mak lei, ze mi. Zene kakelibe gu ma anui ning lei. Kane, namai hera ne kanguame ramme pi ni lau. Anui ne, i ne a ran gabe sang, anui ziembau ne anui ran gabe sang. Jisu zu numai lu me da. Numai lu me du ya, kechaime du lei kuang ring lap zu. Ketew keneume du lei tewmi lap zu. Pe dage ngam zu. Pa chi pe gu ne mak lei. Kane Jisu Khrista nzimai du, namai du, nchunai du, pa keli zat mak lei. Ze, Hebrai 13 gu 8 ge rang ai dibe ze. Zene 13 gu 6 ge rang de. Jisu ze achu kangngabe peu lei, Tingwang ze anui chu kangngabe peu lei, ze lei. Chine namai anui ringting ge, raitube tew rabe ze ne, hera dage ngeu lu tew rabe lei. I kecheîne education lam ge, i rangzat kai rabe lei. A gu testimony nai teri ze. Nkeune a gu testimony kai ra acheube ze, nangnui leurau ze chu kurim bambe ziegene i kai siabe lei. I, a kipui du, hera ne miracle tew e lei. Degum lau. Pa nra tew dau lakbe ziegene, pa na lungai lu ze, reuki tat, tat, tat ze last ge operation tew lei. Kane operation tewbe ze a dage bamme tewbe mak lei kane, a si kinam ram dagene ngabe lu tew lei. Tew lei sui le blood test hangge result lang ai, blood test tew lu ze result lang wang daibe luage. Naka operation tew dai lau. Screen, naka computerize la ga screen ge kegap kai lu ni. Ai ni. Pe gu hena bam ge cancer ne phui de lei. Hei, pe gu hena bam rang de mak lei, pe chie ge le la lei, naka operation tew lu. Naka ne operation tew lu pe ke, zei la lei da, ngai chi la ke gum operation tew la. Tew lu wi lei. I bamme tew ku mak lei nui. Lu du tew de ra hangge, Imphal ge neu ai ze pelak si. Guwahati ge neu ai de pelak si. Wa, de kau ne pelak si lu ra si. A kidungme discuss tew lei. Tew bamme luage a pau ne rang lei. Ye. Hera ne anui sui lu ze namai, sau nangnui sui lu mak kau la lau hi. Mi sui lu ta na chai di zu. Kane namai anui nang sui i a sui lu bambe ze. Hera ne pei mak te lau. Neu lei. Hera ne anui zu ringting pei mak te lau. Hera mpa de kau tew lakbe la lau. Pa ne pe sui lu medua, pa ne pa ning medua. Kechaime du lei kuang ring bam ze. Hera de kau tew lakbe la lau. Zai, nang kina ma keki ki gene idi idi bam mak te lau. Keki ki lei te pi ni lau mei. Last option, dongga prayer center ge wang lu ze. Nang chu numai da, tat chi lak ka, ze prayer center ge wang ze wang ai pe lo ge. Na kane, nzi nai nda nai a na ngai lak ge zei ze bam pui ze, perune pechu, bo chu le ze perune pechu tew di da, pechu teleu di da, kilung ge anui pename, penapeume tew ra hangge helang chu mui da. Zene, na kane, Sunday school ge du teacher tew la da, nai koma na na helubi chu la lei. Aize aranchi ne ma reheu gu doctor ne ma lei. Kane, Jisu ne tew kam mi lei. Chigene, namai i a dage ning lei, aize Hera pau pung de lei. Hera ne gume miracle tewbe, pelak si phai ge rabe ze, free gene, reheu du kai ta da, rakang du phai ta da, free gene, pa ne miracle tewbe me ze. Ai, Hera pau pung lei, zene i Hera tew tu, Hera ta tew ma dau lang lei, ze i, a dage i de kau Hera ta tew ramme ze i ning chuaibe lo ge, i arune study tew tew ze arune chu piebe lo, i arai dui lei, mina ruage bam chi ma lei, asam sia, asam sia lei. Be ziegene, de kau tew ramme ning ningbe lo ge, i mâ chi mak ka, mi rai dui da, dage, hename du i ngua ra de lei. Ze i, Zeme children ministry tew lei, tew ze, kumna online competition du kai ze i tew wang de lei. Ze, i 2022 be kum ga i nai koma ne, ZBM gu i du evangelist tew ai nei lei, ze kiebe lo ge, ei lei, ze, ZBCC me penui du ngai u lei, bam de lei kane. Taiwang dege i, ZB gu child evangelist tew lei mak lei. Lesu evangelist tew nei lei bambe lo ge Hera ne a kau kakai ze, namai. A gu interest i ne tew nei langbe ge, nang ze child evangelist tew zu lau lei. Praise the Lord! Hera zu tu lei. I ne kaningbe mak lei, kane i ne kaningbe peireige, a gu interest chi lu ze Hera ne ziemmena lungchui tew ai ze, achu child evangelist hang tew lei. Aize i, Hera zu tu ze bam de lei. Aize, kutâtewbe ziegene hename du important tew lau di tu na namai. Anui gu society pi wang aibe lo ge. Anui gu heluipuame, youth me, Heraki tat nei ta lei. Hera ta tew nei ta de lei. Kane, Heraki tat ra sua, kilung ge mobile game tha ra nzeu lei. Zene, Heraki tat ra sua, kilung ge movie pi ra, kunta kena kechum pi lu bui lei ne ge, Heraki a kunta kentau ra du kua lak lei. Zene Heraki du tat nei ta lei. Mak ran du, aige bam lu lu ta tew sua Delhi, Bombay tat nei di lei. Kane bial Delhi, Bombay tatme ze, dakau pungwang lau. Anui hangge mâ ibe pungwangbe kau cham lei. Hezibe pungwangbe kau cham lei. Chiziegene, namai anui gu youth gu problem dai kie ge bambe ze, solve tew dai chi lak lei. Chiziegene, i a ne, chai nging keu lu ze, namai gu youth society gu problem ze, hena ting ge teleu lu mak pibe ziegene, namai anui youth me face tew bam lei. Chiziegene, aime du a i rei lei chi lak lei kane, hename du teleu lei. Hename du teleu ai zene, hename gu memory a su ku lei. Hena ting ne Hera gu gut lu tau dibe challenge dai kie ge lang mui lei. Pelamane, nangnui le history ge pi wang zene ngau lei. Sundar Singh acheube peu ze. Pe kidungme ne Christian tewbe ziegene pe ki gene keli tu, pe gu tak lei pei mak, ze, pechu reheu lei, kai chak kahang tew lei, kane chai mak lei, chai mak ran du, pa Jisu du numbi fasting tew ze. Hera ne pechu miracle pei deibe ga. Pa English chi mak peu du foreign ge ku tat lu ze, pa ze, Hera sam sa tu di lei. Degane pe pui ne pe peu le ning dau lak ti de lei. Zene pa foreign ge tat kai degane pa ze English chi makbe ziegene, pe gu interpreter hang kai lu ze, tewchu di lei. I ne rangbe kie zane, henabe lo ge Hera sam ze pe dage mission school gene, ling ai dibe ziegene, chîngchu ze pe pui pe peu ne kam bamme lu stu kam lak ze, Hera tâtew tat di lei. Chigume namai a kiname dui zu i ne, kai neibe za, penui henabe lo ge Hera sam ze penui dege, ling ai dibe lo ge, nchu nai dezai ne, anui kethei mak lu stu, pe runne tat di lei. Samrekum, ngkai kena gu seruk ge bam dibe ze. Henabe lo ge nchu nai de kau tew ramme ze kethei sing me lo ze ku lei. Namai anui secular world ge tat gut ze zene kedei peirei ne ka gu chuna tat wang zene. Chuna ne Hera sam king ra so aize mobile phone tei ni di de lei ni. Zene ai mobile phone pi lu mi dibe kau ram lei la da, aipau mobile phone du ai mak pibe ziegene, pe pui du tew chat tibe lei la da, pe peu du tew chat tibe lei la lei. Zene aipau mobile phone tei lu ze game tha ta Blue Whales, ebe game, nthabe gene, ntha lu ze suicide tewbe, changme pat lei. Game tha ngam ma ziegene. Chigene Blue Whale gu film ze, a, game ze chuna ban tew de lei. Zene apau mobile pei pei lu ze na kane, de kau la Eastern Lightning Call, Hera kesiabe. Jisu Khrista lungkeu lamui de lei, Korea ga lungkeu lamui de lei. Pe zi ne Xi Jinping, Eastern Lightning Call. Jisu Khrista wangkeube mai zene, kedei perei chi kam di gu lei ze, Matthew 25 gu sambam koi lu ze, Eastern Lightning Call, ze chu la lei. Chize de kau ne namai anui Nagaland ge wangchang lau, Nagaland ge nangnui, seudu seubam ta la ke lei wangchang de lei, Zulukie ga wangchang lei. Penui gu Bible lei nzi chu lei. De kau gene wang yi ze, apau mobile gene wang de lei ni. Chiziegene, penui chigumme mâ mak pe luage anai ram anai ki gene, peize Hera sam ge ling mi zun ling ai bei ze. Penui zu i Hera sam ling mi zun ling ai bei ze. Penui zu missionary tew kam ra, evangelist tew kam ra, ba gu target ma lei ne lu su. Penui kahennabe luage Hera sam za pe ling git kai bei ze nchu nai, Delhi, Bombay, foreign ta pe lu su du. Hera, Herabe ze kai di tu na. Sam rakum akat gu sena ge rau ai di bei ze. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ze. Hera dage hing bi da ga, zina ka, namai kedei pere ge, zina du tewchat ta, tewchat ra lei nza ta di peramme de, kau gene wang lau di tu na. Aize, Hera du chi mak bi bi zene wang de lei. Zene, ziemmena pechang chang du tewchat di pera samram lei sene. Chize pe dage Hera ga bi zene lei, chau mipui du tewchat la, chau mipeu du tewchat la, chau zina du gi a ni na la. Kane kesiabe wangbe ze, pe dage Hera ga bi bi ziegene wang di lei. Chigene, chipau ziegene i hename du focus se be ze. Pei hename luage Herasam ling ai bei ze, nchu nai Delhi, Bombay ta pe lu du. Namai anui aziem ram lei ze, naka foreign ta kam de lei. Dubai ge lei ze, hangdai ki la mei, makaine, UK ge lei hangdai ze la mei, Americame leu du lu lu lei lungbe kau la da, zene Koreame nâu tew lu lungbe kau lei la da, zene Koreame leu du lu wang daibe kau lei la lei. Zene nai ram ge lei nchu nai namai, a gume tat pe ngkau lei. Kane, i ne lu ai lak tube, i peram ji rang ngarau de lei kane. Anui zetme. Negrome nâu tew lu wang dege pe pui ne. Mi terui le na ki ge zangpeu du nguang su lau ne. Wa, pe pui nai pe na. Pe pui nai pe na. Nang napeu du nguang su lau. Mi terui lei da. Na ki ge mak tew pe pi ki ma pei su lau da. Kelak tew da. Degum tew lau. Chigum ra lei. Chine chigumbe hezi siabe, mâ kesiabe pung mak zene. Anui gu society nchu nai gu society keliabe ziegene. I a dage target tew ze, hename dage target tew lei. Lestu, na tube ge i nangnui du request tew ne lei. Hang du kelum mai lau, temptation na chi de lei. Hename hangge i program tewbe luage, a dage ndeu ntak du chi lei. Ge, i Bible ge piwang dai ge. Moses gu ma ge. Hename hangdai ki du tewchat lau. Jisu Khrista lungwangbe mai ge tingkum kena ge nang kangme hangdai ki du tewchat lau. Chunai zene anai name ne mâ i rabe, mâ ibe tew rabe lei. Hename dagene helei pum ibe pa ku de leibe chi lu da ga, kesiabe peu tâtewbe ziegene namai, anui society ge face lei. Leisi ki ge lei ze, ze assembly sap gene kau keu ram lei ni se de lei. Chide ku lau, kesiabe gu program zu. Chiziegene i a lung tew ze bam de lei. Zene namai i a gume program tewbe lau du, a dage ndeu ntak pe du wang lei. Zene nangnui kelum ngabe ziegene i lei ze, tâtew mi tew ta ra pe lei. Zene i rasam rangkeube luage peting nga tei kenak ta, le nangnui ne chu, nggia ze le ro ze kuang king zun nebe ziegene, tokeu kesang de lei. Anui gu herasam bam ze ning tau ai dai ze. Raitube ge Hera gu heguangram benai pe gu katelingbe ze pheu lu lau. Dezaine airamme leine zene ning hang chang gu lei. Kacheube zane, nang raitube ge Hera gu heguangram benai pe gu katelingbe zu pheu lu ze, pe dage nang tat gu dezaine, nang hang kannangbe, kenu pe peireige raukeu dibe ramme ze. Nang ba ze nthui rabe, pe nang paî ni hang mei, zaine tew ra sak rabe mei, makaine, kacharangkâng mei, nang ning kahereube leine ze, Hera ne pei gai gu lei. Chuna herasam king ai dime, sewei dime, leine, nangnui, herasam bam luigum ze raitube ge, Hera gu heguangram benai pe gu katelingbe pheubeibe ziegene, Hera ne nang hangge, naikat naikat hangge, tewbuibe, sakbuibe, katew kasa kacharangkâng, nang kannangbe leine ge pei gai bei, nangnui dui ze bam ra hangge, Hera ne pei hiname di lau. Nking ai dime, sewei dime leine ge, pei ze, pe dui ibe chang kam lau. Jisu ziegene, Amen.